Politica estera. Politica estera. A causa del rallentamento del PIL Del PIL. italiano, Italiano. La Merkel Puttana! chiede all'Italia ulteriori sforzi Forti. e una manovra. Signora, in avanti, no, dopo un po' parcheggiare, più in là, più in qua, manovra. Per ridurre il buco. Piccolo. Cronaca. Cronaca. Giro di vite. Giro di vite. Per la cattura del nomade. Io un giorno crescerò. Nomade, non i cantanti. Ah, oh, lo palloncino, signora. Ah, so gatta, ah, l'accendino, so gatta, so gatta. Signora. Che ha sferrato un cazzotto. Cazzotto. Ad un passante. Passante. Nella città di... Questo non la dico. La dico io. Bagli di sotto. Brunetta. Brunetta. Cade dal terzo piano. Terzo piano. Si salva perché s'accattava un marciapiede. Borse e mercati. Oh my God. Male il Dow Jones e il Nasdaq, mentre il FTSE MIB perde il 4%. Il FTSE Share perde lo 0,8% e il FTSE... FTSE, ora che ci ha finito, non sai ciò che hai da fare, cancia! Andi! Chi hai, chi suffareddu hai, chi voi? Minna, ma chi era? M'ha nesciri! Ma perché m'ha nesciri? Mi spieghi? Ma non sapi? No sai, non mi fari siddiari, non mi fari siddiari! C'è tutta l'Italia fora, che ci sono i saddi! Ci su i saddi? I saddi! E c'è bisognu chi jamu a piscari e ti fa puttari anchi i masculini? Bestia! I saddi su i scondi, i scondi! E si iu nun ci vaiu subitu, nun trovi i misuri, u capisti? Ah, perché ci sono misure per te, eh? Ci sono misure per te, eh? Mi sta facendo acchiappare i nervi. Mi sta facendo acchiappare i nervi. Ci sono misure per te. E che può fare come l'anno scorso? Ah, l'annu scossu, cosi da pazza. No, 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 l'hai a cuntari chista, l'hai a cuntari. Disgraziata così, l'annu scossu, comu ci può diri, u primu jornu dei saddi di duminica. Carusa, a fudda accussì! Pi parcheggiari 4 chilometri prima, nun a pozzu fari a peri! Arrivatu dintra, a confusioni chi c'era, a fudda mpiccicati! Na pesti, n'attruvai cchiù, eh! N'attruvai cchiù, eh! Picchì tu nun mi stai attentu? Accuminciai a circalla peri peri! E come me c'eranu altri signori ca vonu persu i mugghieri, allora a un certu puntu n'attruvamu tutti raggruppati! E accuminciamu a fari, dici, lei ha vistu mia mugghieri? No, dici, lei ha vistu sua mugghieri? Dici, no. Dici, ma lei, dici, sua mugghieri com'è? Iu ci spiai a chistu. Dici, è alta, bionda, petto a palumminu, coscia lunga, occhi azzurri. Dici, e sua mugghieri com'è a mia? Tori! Ci dissi megghiu ca circamu a so, vadda! Vai! Non ci posso credere! Facciamo un applauso, è veramente bravo! Avevo detto che era un campione! Facciamo una cosa, facciamo una cosa! Tutti insieme! Oh! Oh! Fai così, fai così, guarda, Lupè, Lupè, sì. Lupè! Metti là, me la passi, io la prendo di testa! A buca lu palluni! No. No, ma perché c'erano... Vabbè, comunque, Lupetto, allora ascolta, io volevo farti qualche domanda così per metterti a tuo agio. Innanzitutto volevo parlare dei moduli, dei moduli di calcio che preferisci, per esempio, quale preferisci tra il 4-4-2 e il 3-4-2, non so. Ma io il numero che preferisco è il 3475297973. E perché questo? Un numero di tuo suo. No, no, allora, una serata dedicata a mia sorella, vedete? Qualcuno qua ce l'ha stasera, sì, non è. Ma poi perché mia sorella? Cioè, scusa, ma tu... Perché sono single, mi sono lasciato da poco. Ma come, un campione come te è single? E vabbè, mi sono lasciato, vi racconto sta cosa. Raccontaci questa aneddoto, sentiamo, dai. Praticamente la mia ex sale in macchina e mi dice: "Lupetto, vedi che sta par matti, nel mio intimo c'è Ciuilli." Cioè, scusa, e tu cosa le hai risposto? "Senti, amore, semmai nel tuo intimo c'è menza Palermo e tutta Catania!" No! No, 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 allora, no. Ma è normale che poi le donne lo rifiutano. Vabbè, allora ti faccio qualche domanda. Io so che hai fatto parte anche della squadra famosa, insomma, dei famosi, dei cantanti. Dei cantanti, La squadra dei nazionale, VIP, nazionale VIP, esatto. Sì. E volevo sapere cosa ne pensi dei tuoi compagni. Faccio qualche domanda. Per esempio, cosa ne pensi di Amadori? Amadori? Sì. È un pollo. Vabbè. No, vabbè, beh, lasciamo stare queste. Poi cosa ne pensi di Rocco Siffredi, che era anche in campo? Ecco, Rocco è dura. Ha una punta di sfondamento esagerata. No, allora, non questi mezzi, vabbè. Senta. Andiamo avanti, cosa ne pensi del trio d'attacco? E c'erano Morandi, Tozzi e Ruggeri. Possono dare di più. Morandi va sempre a 100 all'ora. Sì? Tozzi ha avuto momenti di gloria. Sì? E Ruggeri. Ruggeri? Misteru.